I da, peize ne ram herakiang a pei ge du, rane hingnam mai ra, pa di tew ze anui gu secretary, tu le di ye to lei, he gume platform ki ibe pei gai bi ziegene, ze gu pulpit gene, sam ki ibe, dui ne anui kai sam mo lei, sam i rang du rang ti lak lei, ze, kedui lung gene anui kai sam mo na da, chuna Christmas lei na da, ai, na lung lei su rai lau de lei. Peize, namai kum Christmas hai nang ge, pa langbe Christmas, sui langbe Christmas, doi langbe Christmas, pau raka langbe Christmas, sang la de lei, zebe, a mbiame ne, a gu family mbiame ne, a gu rakiang a mbiame ne, ze rang tau de lei. Hau i nang ze, Imphal tat keu zai ne du, ne gu raki zeme, Baptist Fellowship la lei, zebe si gai lu ze nang dei ze, wang de, nkia gai lau, encourage tew gai lau, nang dei du hui, ze bam mu lei. Zebe rakiang a, ziegene lei ze, zeu rang tau lei, chize, a gu raki mak lei, nteume na gu raki lei, zeme, pechu gu raki lei, anui hingnam, ngam sam ra, hingnam lu ra hang ziegene, Bible, Luke peruak 18 gu gene, loke katai sam gu lei, Luke 18 gu, 10 gene pie dezaine, 10 gene 14 changbe, pie dezaine, sam da pei gaibe, Jisu Khrista ne, kedeiperei ge wang ting ge, sam da ki ibe pei gaibe sam kie gene, anui discuss tew wang gu lei, ne ram, rakiang a ge, napoine kie sang lei, pie ge, napoine kie lei, napoine kiebe ze hingnam de lei, hingnam ne ramme, hingnam ngau la de lei, zebe ngaupat lei, makchai ne ramme future la lei, be ngaupat lei, aname kie gap te zene future la de lei, lungwang dai rabe ze, nangnui dage bam da, bam da ze, chine, nangnui lei ze, i ze, aramme ne, wi ze bambe, aramme ne, nchâng ze bambe, aramme ne, target tew ze bambe, i lu lei, zebe milung ge lu gai lu ze, nangnui lai kai ze, tatew ze bam lau, nangnui academics, heren kai ze tatew ze bam lau, makchai, nangnui gu discipline, ki ibe ge, nangnui, dai kum dezaine, a gu pastor deaconme ne, dai kum de aramme chatme ne, a pui a peu ne, dei kum ze, achu, hung lai la pui mei, zebe ge, nangnui lungkut ze, nangnui gu tezai ki ibe, discipline ki ibe ge, nangnui lunglia ze bam lau, chipau leine education lei. Chine, education ge haimena lungkut kai dezaine, anui ram di su gu de lei. Ngka anui gu pastor ne ram di kum ze, education benai, Tingwang za tat teri, ze tat ra kau lei. Chine, nangnui heren kai bam su Tingwang ga dezaine, anui ringting ge, ntui kanruibe, mi ram ze perfect, ntui kanruibe ngau lak lei. Zeda ze Tingwang benai, education za tat teri, ze tat ra kau lei. Nangnui ziemna kat kedibe tew nei lei, tew lei ze nei du, Tingwang benai tat teri, ze tat ze bam dezaine. Sui mak ze nangnui ziemna chang lei, zebe, milung ge chat kai da, nangnui le heren kai ze bam lau, i a gu fellowship ge cheu rang ze bam lei. A gu fellowship ge, anui a hename a ga da college student nia lei, peram peram gene college te ra haimena wang dui gu fellowship lei. Ze ze, wang gaibe lu ge, i ne a gu executives me hang 14 lamui, achu ngua ze, achu nga ramme hang 14, ze ze teleu gaibe, hang 10 tingkum, i tingkum 3 run ri lei chige bamme be, 2019 ge i, ngkeu lu ze 2019 gene pa a gu pastor ministry ze tewchu lei, tingkum 3 lungge, hangchum service ngau lei. Chize deikau ne service deikau ngau la, a gu executives merua ne ngau kau. Raki kewang merua gene mak lei. A gu executives sa lei keu, service ngau ga. Hera du, hera gu ngua ga, aige penui service ngau ga kau. Inui ne ram mak lei, pie le lau nui. Nangnui hera tang tew ga pai lu ge, pangpui kibe ngau ze bam lei, challenge i tew si kau. Chine anei ram ge lei ze, nangnui, hera ki ge nangnui lungkut dezaine, hera si ge nangnui lungkut dezaine, sui mak ze, nangnui gu future za, Tingwang dage, Tingwang ba ga la de lei, nangnui lung hereu se mak, chine, nangnui hera benai kat teri dezai, sui mak ze nangnui ziemna kat chang kam de lei. Ze, acheube lei ze, a gu challenge, a gu encouragement tew ze i rang ai ni lei. Chine, a gu rakiang a lei sa ze bamme pie le lau, i ndu pung ze sa bamme nui. Chine, a gu executive leine service ngau pe bi ga a gu rakiang a i le lung di bi de sui. A gu rakiang a ze student nia bi de ga tentai bam mak lei gu a. Sponsor ne anui sap ze bam kau lei. Pastor sponsor tewbe ziemna hang 10 si lamui. Chipau ruagene, a gu executives gene service ngau pat pe leine, pau penui, hangsam ne sang kat pei, hangge chang nau pei ze. Service ngau pat pe leine sponsor tew ga, tew ga pe lei a gu. Hebi da ga anui gu, au, achu lei ze kangnabe pui pla, pe ti lei. Chigum ze, nangnui ze mak kat tew wang luage, neiram herak ki ze se pa tew de ram kau lei. Chine chize de kau ne wang na lau di ze na, Tingwang benai tat teri gaibe, Tingwang ta tew gaibe gene, pa ra chi ang kau pe kau lei. Namai neiram herak kiang a MBBS pepe, seu lu bi sui lei, neiram herak kiang a, sa di zai na, sei rei lei, kane, pe hut, sei pe hut ka, pe mi sang de lei, nangnui ra toi, Tingwang kakai ze la lei nui, zebe, mi lung lu gai di lei, rang ta wei lei, zai zai ge Luke 18 ke roi be, na kat, hang kat pe kena, hang na, hang na ge, herak lum ra hangge, Jerusalem gene, penei tat chu lei, ze lei ge. Jerusalem city gene, penei herak lum ra hangge, ui, himlo but me, tat, penei tat hang de lei. Temple ze, ui, yame, himlo but me teleu bi kau. Anui a kena na kalu gi hung ra ki kiu da, he. Mira mane, ui, nzak ze, herak lum me tat kau lei. Chipau bam du ze Mount Moriah se ze ku lei. Mount Moriah me azangpeu hangna ze herak kelum ra hangge penei kim zu lei. Chi kim zube ze leisei ze hangchang ra kau. Temple ze heu. Ui, himlo tun me tewbe na ga. Jerusalem, Jerusalem ze pekui bi, pekui gum ze, bam ge himlo dang dang hill heu lei he. English ne himlo poi poi ne, ze tau reu, reu ze. Buning gum kau lei, buning ge du. Ze ze himlo poime tau reu, ze bam lei ze kau, Jerusalem tai ge ze. Ze ze Mount Moriah kacheube, bam ge du temple ki kibe, penui ne teleu gai lei. Chime, chau gume, hingnam ngau neibe, penui gu burden bambe luage, kelak ge family problem bambe luage, nang gu studies ge problem bambe luage, makchai nang gu career ge problem bambe luage, nang gu personal ge problem bambe luage, Mount Moriah me, Mount Moriah ge temple bambe bamme, penui tat lu ze kelum sui lei. Ele pe bam sang ne kelum da wi lei he, John medai ge. Nangnui na kane, nangnui wi tat lu ze kelum ra nang ta de lei, nang ki ge, changbe, mpui tai ge sap lu ze nang ki ge, ndai ndai ge mi, nang kelum ngam, nang kelum le bui de lei, ze ze, John medai ge ze rau lei. Kagene, Jerusalem ge bam ram ne, Mount Moriah wi, yame tat, kelum ram ne penui tat sui lei, ze lei. Ketew laube, Mount Moriah ze, Mount Moriah ge tat lu ze kelum gap te sene ngau. Penui ne kanchibe lei ne kabui lei ngau lei ze kau. Aigum bam anui bam ne lei ze, sum la la lei, anui ne peusi mak kau. Anui bam le la lei. Mount Moriah gume bam la ne la sui ni le, anui ne tewsi mak lei. Hebrew kereu gum kai mengeu ge, nangnui heraki zu nai la tew si la. Heraki ze pethau di sangbe kau lei nui, kese kau lei. Heraki tai mak loi lei ze. Christian tew di ze, mi ki ne kelum ni, aloi de me kese kau zu na ki me la ni nui. Bible ge roi be sa, heraki nangnui tai mak dau la lei, kese kau lei. Matthew, Luke, Hebrew kereu gum kai mi, kai mi ge. Heraki ze nangnui nai la tew dau la lei. Heraki ge hingnam la de lei, kese kau lei. Heraki ge nang kanchibe, ki rabe bam lei. Heraki ge wang lu ze nang kelum de zai na, sui mak ze ngau lei, kese kau. Chine heraki ze, pe bam inangbe, hera taube bam, hera ne hingnam gai rabe bam kau. Chigum ze Mount Moriah me, penui tat lu ze kelum sui lei. Tingwang ne, Hey Abraham, tat lu ze, Mount Moriah ge, nang na, kat bambe peu, Isaac. Isaac tu a hangge, gat kai lau, ze bi ta lei. Ziemmena lungsui ning de za, a na kat ne bambe de kume tep chat le, i gat kai de ra se. Question pe ku lei nui ze, heu. Mi na kat ne bambe za, gat kai de ra hangge, ning pang lak lei. Kane Tingwang, Hey Abraham. Chize Abraham keneibe, ka pedeu du kau lei. Kane Abraham question tew mak lei. Hera, Isaac lungkeu mai ge, Isaac, Hera gu nang dagene wang lei, nang hangge pei dai gu lei, samria ni kau lei Abraham. Pau Abraham pe gu samria tewpui, pe lu ze na lei. Tat lau Mount Moriah me tat lu ze, Mount Moriah ge tat lu ze, a hang, Isaac tu ze, gat kai du lau mei, ze lau ge. Pa, heching, kerosene ne bam mi gam, chuma ka, heching, matang i ne pung kam lu ze, pa Mount Moriah me tat lei Abraham. Tat lu ze, gat kai ra hangge, kedap kam Isaac ne, He apeu, anei, hera tew ra tat la da? Kane, gat kai ramme meli de ge lau. Pe na ne pe lu. Isaac ne Abraham ne neu lu ge, pe lung pang lau lei ne li ne pe tak ge. As, mina i, hung prum, mina du hung a kau ga me he, he na. Hello, set up kum ne, hello, i pui, ta sui, mina du ne. Eh, ti bang le, ai, nang kum ne, ha ga ga lei. Te lo, kan chom me, mi lung sing. Mi zai kang di da ze, he. Ze ze, mi na sing me ne pe, meli gat kai ra ba ga ze, ze lo ge, Abraham pe lung pang lau lei. Kane, Abraham za, Tingwang. Belai kat chang lu be ziegene, Tingwang gu plan ze, i langbe plan lei, Tingwang na pe thau pe ge bam lei, ze pe lung a ning ai lei. Tat lu ze, gat kai ra nu gene, Hey, Abraham, nang na ze, nang sau, pie pe lau, dezai nang gat kai rabe, nang meli ze ngau gu lei. Chipau Mount Moriah du ze, the Lord's provide. Jehovah Jireh, ze ze tak kai kau lei, chipau bam du ze, he. Chipau mai gene, Abrahambe ne, chipau bam du ze, Jehovah Jireh. Hera ne peibe bam lei, kekieme leine hangge peibe bam lei, keneime leine hangge peibe bam lei, kieme leine tewphuibe bam lei ze. Chipau mai gene, Jehovah Jireh, ze chipau Mount Moriah, ze bam ge, ntak kai di kau lei. Chipau ziegene namai aige hangna lei ze, Mount Moriahme tat lu ze, kellum dezaine, a gu kaningbe, a gu plan, sui ze tewphui gu lei, ze nnum ze penei tat kau lei. Tat ze, tat ge pe luage, Pharisipeu ne, Hei Tingwang gau, nang chu tuâ kesang lei, nang, achu Pharisi tew gaibe be ziegene. Pharisi mâ, aigumbe kau mak lei ni. Pharisi mâ, nchuibe kau lei, Rapeu, nang suage i a nchichiakbe kau lei. Rapeu gau, i mâ du kamaube tew mak lei, i a ne nchichiakbe kau lei, i hemai mak lei, i hega sutew mak lei, aigumbe tax collector, mâ ha ha peu gum ze anui bam mak lei nui. Anui, hapta ge, fasting lua kechum anui tew lei, Muslim nang ne, lua chum lua chum tew kau fasting. Hapta ge he. Tenet kat he ra wa he. Tenet kat ge, lua chum lua chum me zame fasting tew kau. Anui a kacheu kau lei. Kacheu ze, kakellum lei. Kane hui, yame, apu hau tewpeu ne, Hei, Rapeu gau, i a ne, a zu, nang chu pi ra du, ya, puibe kau lei. Kaheguabe kau lei, miramme riâ chang mak kau lei. Rapeu gau, i a ne, nang chu pi ra du pui mak pe kau lei. Nang chai sui ra du pui mak kau lei. I a ne hega sutewbe kau lei. I a kahemabe kau lei. A lungge kesiam ne puibe kau lei. Cheu ze, pe lung niam keu ze, ranu keu ze kellum gai pe luage, Tingwang ne, Jisu Khrista ne pie de lau. Azang kena ge, chau pengeu di lau, chau pethâu di lau. Tingwang mua, mâ suage, apau kena ruage, chau pu lang di lau. Kachei lui tewkeu ze, pa gu kansun de si lui kachei lui tewkeu ze, kakellum gai pe luage, pa gu ratoi, lu kat kene seu bi ta lei, ze mai ge. Kagene, kellum lui sui, lu ze penei tat pat rai se lei commentary ge pie dai dege, Bible ram mang nui. Commentary ge, penei kellum lui sui, ze tat pat pe luage. Pharisimpeu za, kellum lu tat pat lu se du, pe lungge ge tenaibe ngau mak lei, ze kau. Pat dege, pe zu, hamui, ze tat pat se lei. Tat pat dege, pe zu ti mui, ze tat pat se lei. Pa hangge, English ne glow, ba ka, kabe du ngau mak se lei. Pharisipeu zu ge. Pelame ne, pe lungsing gene, pa kellumbe mak sui. Kedi zai tewbe, pe dage bam di de ziegene. Tingwang pe ram toi kakai mak lei. Kane, chige, hepu hatewpeu, pa mui kau lei be chi lu da daga, niam keu ze kellum mai be daga, kellum lu ze tat pat dege. Pa ma da ma pa ka. Pe sui, pe lungge, puiting, pe sui, puiting, ting di de lei, ze kau. Chiziegene, anui kakellumbe ze, pe lungsing gene kellum di zai na, nang kakellumbe ratoi ze, Tingwang kakai lu de lei nui. Abelbe gu ratoi gum ze, direct, nang kellum gap ngau gap gu lei nui. Anui le lua lua ga, kellum i mai tew lei, kellum sia mai tew lei. Kellum i mai da kellum rui, rui ze, kellum i mai da kellum lu ze, tat pat ze, lung ba ka, ka ba sang. Chiziegene, anui aige, kellum dezaine, Tingwang gu gut kibe, anui ningtau ze kellum ge. Kellum dezaine, i a ne hemui kebam de lei, ningtau de lei. Kellum dezaine, as i gumme, ngga de ramme. Nangnui a ne, Isaiah, Heroi, nangnui ane, filthy rags kache kau ziegene, mâ kahepabe dustbin, dustbin gum kau lei ze kau. Anui ziemme gu lu, ziemme na anui keyibe za, nang tew ze keyi kerekeu bam ne su lu, nangnui dustbin sena sia ri lei kache kau lei, Isaiah ne rang ba. Anui nsi de lei. Pastor tew ze lamui, reverend tew ze lamui, ordination tew ze lamui. Kane anui gu ka'nchibe za, anui gu ka'nchibe za, dustbin sena heba ri ze lei. Isaiah ne rang kau. Hei, rang kau i ane, dustbin sena hebabe kau lei. Filthy rags. Anui ane kedizai tew ze, anui ane nsi lei ze bam lei. Kane, hera mak suage, dustbin gum kau lei. Chine anui kelumbe ge, anui ratoi ge, i a mui kau lei, ze mi lungsing gene, kelum ze, kekie tew zai, Tingwang kak kai gu lei nui nang latui. Zene studentme leine, nangnui academics hangge, nangnui kelum mi kelum lau. Nangnui gu studies hangge kelum mi kelum lau. Nangnui exam kai rabe suage, nangnui kelum mi kelum lau. Nangnui study tew rabe suage, ntau lu ze, kelum lui ne nangnui study tew chu lau. Tingwang ngai gu lei. Nangnui du pau ketuâ su ai gu lei. Kakelumbe ge rezie la lei nui. Sara, Sairam kau ne rang lei, hai na chi lau lei. Much prayer, much power. Kelum kie ne rezie la se lei. Little prayer, little power. Kelum cham de zena rezie cham kie lei. No prayer, no power. Nang kelum ta de zena rezie ze nang ta ga ka de lei. Value ga di kau de lei nui. Christianme kat chang di zena, anui kakelumbe ge, anui lung gut ze, lung lei, hera nai sangne anui kakelumbe kak kai ze la lei, anui lung di ze bam ke lei. Kakelumbe ge lei ze, specific tew ze kelum ra, specific tew ze, i ai tew ra, i ai tew ra kaning lei rapeu Tingwang, hei rapeu gu i ai ze tew ra ning lei, specific tew anui kelumbe chui, pechui ze. Point ge anui hit tew ra kelum dezaine. Zene, kakelumbe ratoi changme Jisu ne kedei kau ge, he. Nangnui kelum dezaine, kacheu kelum le nui. Pharisee gum ze kelum se lau nui, kacheu kau. Nangnui kelum de specific, pa sui ge nangnui kelum ra lei. Kahangleume, takai bam sang de ge gu church ge i sa zam lei. Hangleume ramme, nangnui kelum dezaine, specific tew ra lei. Nang ne IAS officer tew nei lei zena, chipau sui ge IAS officer sui ge nang kelum mi ze, aize pei ne lau kelum lau. Hangsame ne IPS tew nei zena, IPS hangge chipau sui nang kelum. Hangsame ne MBBS tew nei di zena, engineer tew nei di zena, doctor tew nei di zena, chipau sui specific kelum lau. Pa chui chi ma ge rapeu gu officer tew lau, gu officer, Tingwang pei si dame sui. He. Nang hang pei rabe sui ze, nang chipau sui ga, ran kai ze kelum lau, sui kau lei ze. Zena sui mak ne nang ngau lei, sui kau. Zene, nangnui namai ting, kelum dezaine, nang gu specific tew lu kelum lau ne, doctor tewme. Doctor lai i pa hit chang ra, nangnui heran kai ze kelum. Tingwang pei ai gu de lei, specific tew lau, sui kau. I anâu ku mak ku suage, Tingwang gau, anâu hangge leu i kau pei ga lau i kelum kau. Specific tew lau da ga Bible ne. Leu i kau pei ga lau. Ra ibe kau pei ra, ti, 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 ti kau pei ra, leu si, si kau pei ra. Kelum de la ra le pei si dame. Leine perfect ka pei si ta di kau ra le. Lung i kau pei lau, leu i kau pei lau, lung i kau pei lau. Ti, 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 ti kau pei lau, pelui kau pei lau nga. Perfect ka ngau ta da. I le kelum sui da se. Specific tew ta di kau ne ra toi se. Tingwang de gu me kakchi de lai rau tew gu lei ne rang ba. He, kakchi ta di kau sui Tingwang le. Tingwang nang, nang nâu hang nang de lei, nang nang gu MBBS pei ra nang lei ba, chi ka la kau Tingwang. Kane pechui ge kelum mai bam pi da ga, pat ta di kau sui ne. Sine kakelum me zi lei, pechui ge kelum mai ra. Kelum mai be ze, ra ne ngiai be ze, a kipui hangge. Pum i lei, te lei, pelung i lei, pei kam mai lei. Zene heleu sia pi kau. Heleu sia ga. We, heleu i ba Tingwang ne, we ma lau da. I ne kelum sui ni kau. Lei na, hang kelum mi da ga. Heleu i hang na, na heleu i kau pei, pei ra nu mai lei, ne mi ne ge. Mix te kam mai bi da ga. Kan su chi da, kabui be lei a. He, Tingwang ne kabui be pei kau lei. Chigum ze anui gu ratoi specific tew di zane sui mak ze i nang ngau lei nui. Anui hename leine, anai, anai kai ze pa tew gai lau. Zene namai gene, anui ta tew chu lei, namai gene, nang gu kakelumbe ratoi specific tew ze, nang gu plan misongga ze la lau lei, nang gu plan tew kui ra, nang heran kai ze chipau chu i tew lau. Tachai sui mak ze Tingwang nang kua kakai de lei. Sebe rang ne lei. Aigene i rasam sa ba lui du da.